Dai ni anhte gaw ngwipyaw ai lam hpe grai ra sharawng ai ni re ai. Rai timung, mungkan ga kaw na ngwipyaw ai lam gaw n grin ai, jahkring mi na laman hte hta yawng hkra de hten mat na re ai. Rai timung, Karai Kasang jaw ai ngwipyaw ai lam gaw, galoi n hten ai, htani htana du hkra, grin ai ngwipyaw ai lam re ai. Yawng ngwipyaw kabu gara nga u ga, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, dai ni kalang bai anhte Karai Kasang a chyeju kata hta ngwipyaw kabu gara hte hkrum tsup ai lam gaw Karai Kasang jaw ya ai chyeju rai sai. Yang gaw, dai ni, ngai hku na kalang bai mungga hte rau n-gun jaw mayu hta, ngwipyaw ai lam ngu ai ga baw hte n-gun jaw mayu ai. Yang gaw, dai ni anhte na a sak hkrun lam hta yu shaloi, ngwipyaw ai lam ngu shaloi, ngwipyaw a lam lahkawng nga ai. Langai mi gaw Karai Kasang jaw ai ngwipyaw lam re ai. Langai mi gaw mungkan e jaw ai ngwipyaw lam, mungkan ga na ngwipyaw lam re ai. Yang a ndai hta Karai Kasang jaw ai ngwipyaw ai lam gaw, dai ni anhte a sak hkrun lam hta, dai ni ndai prat hta sha n-ga, htani htana du hkra akyu rawng ai ngwipyaw lam re ai. Rai timung, mungkan kaw na jaw ai ngwipyaw ai lam gaw, jahkring na matu sha re ai, jahkring mi na laman hte hta yawng bai htet mat chye ai. Yang gaw, Chyum laika langai mi hpe anhte rau sha jawm madat hkam la ga. Yawhan laika daw kaba 14 kaji 27 hta, kaning nga tsun ai ta nga jang, ngwipyaw ai gaw ngai nanhte hta da ya masade ai. Nye a ngwipyaw ai nanhte hpe ngai jaw made ai, mungkan ga na ni jaw ai zawn, ngai nanhte hpe jaw made ai n rai, nanhte myit hkum ru myit, hkrit mung hkum hkrit myit. Yang gaw, Chyum laika gaw anhte hpe asan sha tsun da sai. Ngwipyaw ai lam hpe anhte hpe kadai jaw ai, Karai Kasang gaw anhte hpe jaw da sai re ai. Ngwipyaw ai lam hpe Karai Kasang gaw anhte hpe jaw da sai. Mungkan ga na ni jaw ai zawn n re ai da, mungkan masha ni jaw ai zawn n re. Karai Kasang jaw ai ngwipyaw ai lam gaw htani htana du hkra grin ai re ai. Yang gaw, dai ni anhte na a sak hkrun lam hta, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte gaw ngwipyaw ai lam hpe grai ra ai, simsa ai lam hpe grai ra ai. Yang gaw, dai ni anhte dai ngwipyaw simsa lam hpe sha anhte gaw grai ra sharawng ai. Rai timung, dai ni anhte ra ai ngwipyaw lam gaw hpaw na matu sha rai taw chye da yang, dai ni ndai mungkan ga na matu ram sha rai taw chye. Dai ni anhte gaw mungkan, anhte mungkan ga hta naw nga taw ahkying aten hta, ngwipyaw simsa na matu, ngwipyaw simsa de anhte a sak hkrung mayu ai, jaw ai teng ai. Rai timung, dai ni anhte myit mada na matu gaw mungkan ga na matu sha n re ai. Karai Kasang gaw nang hpe mungkan ga na matu sha jaw mayu n re. Htani htana na du hkra, nang hpe Karai Kasang jaw mayu ai re ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte myit mada taw nga ai ngwipyaw lam gaw, mungkan ga na matu sha i? Mungkan ga na matu sha shum myit mada. Mungkan ga gaw pyaw wa na, simsa wa na ngu gaw, tsa lam shadang hpring anhte tsun na matu yak ai. Hpa majaw nga jang, Chyum laika hta yu shaloi, Mahte laika kaw yu shaloi, mungkan ndai gaw lani hte lani hten mat na, run mat na, bya mat na, hpang jahtum nhtoi hta Karai Kasang gaw ndai mungkan ga hpe wan hte kashin kau na, nga na tsun ai. Dai majaw, ndai mungkan ga ndai gaw ngwipyaw wa na, simsa wa na, re ngu hpe tsa lam shadang hpring anhte n mai tsun ai. Hpa majaw, Karai Kasang a ga gaw galoi mung n hten ai, galoi mung Karai Kasang gaw sadi dung ai Karai Kasang re ai, tsun ai hte maren galaw ai Karai Kasang re ai. Dai majaw, dai ni ndai mungkan gaw lani mi na a dana yawng hten mat na, yawng Karai Kasang gaw jasan kau na, dai majaw, dai ni anhte myit mada ra na gaw, dai ni ndai mungkan lam hta na, sumsing lam hpe anhte myit mada na matu re ai. Dai gaw, Karai Kasang jaw ya ai ngwipyaw lam gaw hpa baw da, Yesu Hkristu re. Hpa majaw i nga yang, dai ni anhte gaw yubak a shabrai si ai ngu ai lam de anhte du mat ra na ni anhte re ai. Rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai majaw, kasha shingtai Yesu Hkristu hpe anhte a matu jaw ya na, dai ni anhte ruyak jamjau, tsin-yam tsindam hkrum na malai, Yesu gaw anhte a malai, ruyak jamjau, tsin-yam tsindam mahkra hpe shi hkam sha nna, anhte hpe ngwipyaw ai, simsa ai, kabu gara ai ngu ai, Karai Kasang a sumsing chyeju hpe anhte hpe jaw ya re ai. Dai majaw, dai ni tsawra ai nu a hpunau ni, dai ni anhte myit mada na gaw, dai ni ndai mungkan lam hta na sumsing lam hpe anhte myit mada na matu re ai. Sumsing lam hpe anhte grau nna n-gun la na matu re ai. Mungkan ndai gaw mi sha nsai lani mi na aten hta yawng hten mat na, yawng za mat na re. Mungdan langai hte langai, amyu langai hte langai, majan ni byin wa na, tsi la n mai baw ana zinli ni law law rai wa na. Dai majaw, dai ni anhte gaw ndai mungkan ga kaw sha myit dik nga na matu n mai sai. Dai majaw, dai ni anhte a myit mada shara gaw sumsing re ai, Karai Kasang re ai, Yesu Hkristu re ai. Rai timung, dai ni anhte hpe Karai Kasang gaw hpa baw tsun ai, nanhte myit hkum ru myit, hkrit mung hkum hkrit myit. Dai gaw, dai ni anhte hpe Karai Kasang gaw asan sha tsun da sai. Mungkan ga ndai gaw myit ru myit tsang ai zawn re ai lam ni law law rai wa na re ai, hkrit hpa tsang hpa law law nga wa na re ai hpe Karai Kasang asan sha anhte hpe tsun da. Dai majaw, hkum hkrit, hkrit mung hkum hkrit, myit hkum ru, dai ni anhte hpe asan sha tsun da sai. Dai ni anhte ni myit ru taw na malai, Karai Kasang hta anhte n-gun la ga. Anhte a ngwipyaw lam gaw mungkan ga hta na sumsing de re ai. Yesu Hkristu hpe lu ai ni, hkye hkrang la matu na hkap la kamsham ai ni mahkra, ndai prat hta sha n rai, htawm hpang prat de htani htana du hkra anhte ni ngwipyaw simsa ai kabu gara chyeju hpe hkam la lu na re ai. Yesu Hkristu hpe n lu la jang, hkye hkrang la matu na n hkap la n kamsham ai ni gaw, dai ni ndai ahkying aten hta, ndai prat hta mung, dai ni ngwipyaw lam hpe anhte n lu ai zawn, htawm hpang prat hta mung ngwipyaw lam hpe lu la na n re ai. Ngwipyaw ai simsa ai ngu gaw anhte a myit masin kraw lawang hta re. Dai majaw, dai ni anhte a myit masin kraw lawang kata hta gaja wa ngwipyaw simsa lu na matu gaw, dai ni Karai Kasang jaw ai ngwipyaw lam ngu ai Yesu Hkristu hpe anhte a myit masin kraw lawang kata hta lu la hkam la da lu na matu ahkyak ai, nambat langai re. Nambat lahkawng, mungkan kaw na ngwipyaw lam, mungkan masha ni jaw ai ngwipyaw lam gaw, jahkring mi na laman hte hta yawng hten mat na re, galoi mung n grin ai. Dai majaw, dai ni anhte kamsham ai kashu kasha, anhte ni langai hprai, Karai Kasang a mungga hta asak hkrung let, anhte a jet ai ngwipyaw lam rai nga, Yesu Hkristu hpe gaja wa anhte a myit masin kraw lawang hta shara jaw let, sumsing lam hpe anhte grau nna myit shang sha let, dai sumsing lam hpe grau nna myit mada let, anhte lani mi Yesu Hkristu hte rau, dai sumsing hta, dai mungdan hta jet ai ngwipyaw kabu gara simsa lam hpe lu la hkam sha lu na re ngu hpe, galoi mung myit dum nna myit mada let, asak hkrung nga ga ngu na i, dai ni n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, ru ai yak ai tsang ai lam ni law law nga ai rai timung, dai ni ndai mungkan hta anhte, mungkan masha ni hpe myit mada kam hpa taw na malai, mungkan ndai hpe ngwipyaw lam hpe anhte myit mada taw na malai, dai ni anhte ndai prat hta kaning ma rai timung, htawm hpang prat ngu ai aten hta, dai ni Karai Kasang hte rau, Yesu Hkristu hte rau, dai sumsing hta jet ai ngwipyaw lam hpe anhte langai hprai hkam la lu na matu gaw, grau nna ahkyak nga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni mungga madat nga ai tsawra nu wa ni hpe n-gun jaw mayu ai. Dai ni anhte langai hprai gaw, gaja wa Karai Kasang jaw ai, ngwipyaw ai lam ngu ai Yesu Hkristu hpe gaja wa lu la nna, htawm hpang prat htani htana du hkra, dai Yesu hte rau, dai Karai Kasang hte rau, jet ai ngwipyaw simsa lam hpe hkam la lu ai ni rai u ga, ngu na mungga hte n ram mi yawng hkra hpe n-gun jaw dat ai. Mungga na la hkam la sai ni yawng a ntsa, Karai Kasang matut na shaman ya u ga, dai mungga gaw yawng a matu chyeju byin u ga.